Diggo waama diggoona beetote ooget Kafi Televizhiine dabbechina'ot. Hanach no qannoona ikke qoce qoppechinotunet iibbeenon yecha giddeto noone. Qoce toommoch yibbaataabe kaachaabe ikkikke digenon danaabe yago geddemmo noone. Qannayonella qannayi giddiyoona Taammirat Birhaan ittoshina yago geddem taane. Kaameere qoppecho wotta Abel Tasfay taanna tookki beete. No qannaye ciiroch beddaha noonna tookki tootunemmoch ataalliton. Qoco ikke macce beemi hinnoone. Noono, duubo, taho, kechi agona, noonona gette beet geteena'ona bareena'o qoco geta koteete. Kiino ashi bushochi beshet gooron phire beet gommone. Ikke shiijeroche barowan koorona noonona beshe. Diggo waama diggoona beetote ooget no televizhiine dabbechina'ot. Hanach no qannoona qocoona kiine toommoch shuunebeet qoppechinona tookka yagoon geddemmo noone. Noonna tookki tunebot. No iibbeeno boqelloon arichiihone. Ta shigo Ayela Saf getteho. Ta shuune qoodo guude qoce turizime siporte yaaboch qocoona kiine shuuni yinguri ibaaricho taane. Qoco barbare kaatteena'ona ariiche. Arichi beet kuxina'o meeti yaweena'on gaachona bono koonaa tittinon arichiyeete. Ebosh daggoche giixe kexina'o danayeete. Giixe kexina'o gaaca gaace immi goreena'o beetone daamo akkiyon. La gaaca gaace goreena'o mona yaw la woddoche no ciinnemmona hoteelo beetete, grocery beete. Pensiyono beete, wodde shaheno beete ketone. Buno shaheno geddi beete ketone. Ebi tunemona daamone shahon boshi qaayi beeto. Ebiya beeti ebiya fanachi woddena toy aaf beeti kaattoche no ciinnemona gaawira qoche bono beeto ketone. Ebi aafe la boonshi maccilla toy beet mooyon bono kexochi gaawucha shalligo aallet non. Bono kexochi qaaphon shaahiyochena kusho tuno hakke gaacho tuno hakke shago ibeet mooyo beete shago nommona yebboon barbare qeddona ambirochi amoche ibeet moon shuunaane. Kenno woddeno beetete ando ciinnemona ebosh mulona beshweshe ne getone mulo tune al beshweshe cechi bekaato beete ketone. Shaahiyochena no Boongi katamo no migaata Deshi Isa Kori no migaata kolleji fitlefito beeti Isa Kori hoteelo gaawe kaattoche beeto. Bikke doon no migaata turizime shageexa ayno shichon badda kosi daawo beete. Wonta gattit qaapheeno kosi daawo beete. Qeme beereno kosi daawo beete ketone. Ebiyo gaawetone. Kafi macce moosho tiimmona kaate ashi shalligoch waabeeto bunoone. Buno Kafi koonaa tittene mallatoone. Ebin ubbe Kafecho bi bunon bi shigoon arichiito hillooch bune dane xa'ocheniye tadaneto immi shalligon dabbihe. Guude inde katamo tunet Bonga danebeet gaace immech goreena'o bunon arichiyoch bono hammi beet hamo gallatiyemmone. No bunon bekkim kaattona bunon bekkim kaattona bune qondo lenochi bune qondo no daabeeto decha. Dacha loni dambane kittibeeto eberon bedda fikane bekaatto beeto. Aro bedda hana ani gizoch bareeni seramikoche woyim aluminiyemoche tunaanommon tinjano. Tinjano noochino no bune mallato aron ababchin qeci kote beeto beete. Hala bune kote gabbero bedda hana i beeti beetete ke aneno. Aroche besha ana Kofi Land negaata wodde kaalloni. Maachi turizim womo waabeet kaatto beete. Showe maaci beete ibbeno waabe kaatto beete Kofi Landiyona ebom kaatto be am kaatto beete. Kofi Landi hala bik hakke dochi ammari nagaton. Wondi ta cegano bacheto dugulle Isa Kori no migaata bik dos negaata gimochi ammari ma ikki beeto. Gimochi ababchin gaata shinato na abchin balle shinato na abchin haqqi bi ma ikkone wanne mooyo. Ma ikko kochi gaaccibbeto ikkinona. No kunatu bekki gadon no gojon bekki guttuna mone. Maachi waabeeti turistotneba magichot negaata. Andi zemenawe gijo muccendo no waabeeto. Koje gijo boche bon waabe ma ijoch bon waabeeto. Boshi emirin bortaron. No andinicha wodde gooro no kubba inna ano gaaca beeti no qaaphe non. Boshi waamuna dabi emiri tare no getone ebikki non. Boshi gabiyo woyemotu ni getone gutteno kunatu bekke getone. Ebichi gaattommona wonta gat Kofi Landiyo woma hami beete getone. Green View nommone katemra gobeeti. Green View negaata la wodde kaalloni wodde no asho gibeete maacha asho gibeete. Qocoo indittinoona maayoona tahoona biriihem. Hiniyaaf qocee tahoon gaachooyich gabiyooch gamini kaattoona daniyaano tune yaagitaana katine gooroyi hach Kafi shiijjereyina'o boono qocoon arichiyooch tahee shippitoomooch qoodebe daneheetem. Tahoonommona wonna ikke goroono beeto, boon katamo beeti Taaddese maalet dinguza gette bet qocee tahoone beeto. Andi betele haduri gutto mara shabaatte mara toochi giiti no Kafechi men shadde baarooba, gimbe dubbiyo beddaha na, shiishoonde dubbiyo beddaha na, qocee tahena'o boonshi, tahoo damboona qannayeeti kaatto beete getona. Amooch wonna andi ukoo beddaha gaachino wooch woddi gaachiyaano. Hadur ukoon beddaha bi gaachiya moone. Amoo bita moon shaabe. Qette iskarboo gette beti mo kooto beddaha gennechi qamisoo beddaha na wodde kaattoona beeti qoodooch tahoo irisitu kaatto al geto qamnoona. Tahooritaanoone gin tahoone deke dookke medaamoochena men no gotteti gaacha gaacha gooreenooche ebi tahoon daammi boono geddimmo gaa gondiyaache immi shal tahoo ikke noochi qoocee kiine bekkiyo qajiri qoodooche wonta getteemmo qaappho beemmo gaata Ibin ceechi gaaweemmi shalligoommo qaawene. Oget no dabbechina'o tilla no qannoona ciixe wotteto beemon laggibe no geddaabeetonone, no qannayo ando toocoon daniyaanone, ando echibe duubon kaacibesh ittoshna tookki yagoon geddemonone, kuxo guttoo tune tootta no qannayo ando dabbeemmone, ikke ikke qeeci Kafi duubon ellechi taanna wotte danemonone. Kafi qocee maayina'on arichiye qanna ebi gaacee immech gooreena'o boono hakke wottoon qiiccoo boono waane qaawihem. Maayolla no Kafechi maanommona andi kiinoocho no ariimmoocha no kexooche no ani koricoon dukkiyooch shaggiti maayi qanne qoppech genne ashino beetete ani katine gooroon koricoon qoppemmina reeno ebi geto 82 damboone 82 goto gii dechi daqqoone shichooch badde hammiti kaattoone getone uyoon geddi qoci uyoon geddi qoci ittoon geddi qoci baree maayinon geddi ina 82 damboone beeto getone. Arooch andi illa hoteelooch 82 gidde bi geto hakkaanon hakke gaata 82che beddimmo toon aashiroommon hakke gaata baqa aashiroona aroy damboo beddaana giddiyo hakke getone. Ebin no giddi gaata shaahoochena beetete no qafini dambo noon biriyo hakkimmi woy noon gaawuchi bekkiyo hakkimmo no ciinnemmona qappo beetone ebi beeti maayo beetone aro beshe ina qappo beshe ina mookkona shaanoonaa no beeto noochi baree maayo getone baakke xambo beete getone baakke xambo baakke michoon ebin no giddi gaata gaawe shaahi maayina'one. Aroye besha ana aati shaashono beete getone bandamo geto qaabeeto maachi waabeeti asheena'o maayoon ariyaaneno baqa worgane maaye getooche baqa ikkinoon are maayina'ona achoon uumiyo hakki baalo giidoomi maayina'o biiyooche wuushu hakki maayina'o getone no bi aafino no kiina kiino waata asheena'ooche maayo boono maammona hani gizooch wodde haakimoona wodde dawoona dawe beeti gooroch tuniyaanommon aro dawo aalli gizooch hin maayo maayi ine boonoshi dawooche biiyooche boono wuushi haqite kotone hin maayina'o geto gaawe wodde gaacoon beeti maayine qorooche ibaree maayina'on wonta yegeti maayina'o uyooche shoko shoko aro beemmo gaata gaawetone eeyooche bito baqa gaabicha no showooch eeyon geeshe geeshe eeyo getona Addis Ababa dambe eeyo beete ebi geto amoona xuurite no qooti maayo getone illa no showoon ceekkiyooch xuurite no qooti maayo giddo qaawihe gatiyoona shoo giddaanon. Ana gizooch maachi ashooche turistoos neba gaawe gaanne giddi asheenooche ciixe wotto emiro boono qaawebeeto. Ebichooche gatiyoona shoo giddaanon. Gaawe xuurite maawono giddi gaata no gabiyo no naanihon no showon ceekkihon no kexo gubbich qeeci hammi beeti qaawachooche ebiye beshe ina men xuurite maawono giddimmona andi aroon meenuu gettebe meenuu maayi sheeko getone. Aroon andi ani gubbichi woraafon tokko no ibbaata beeto ani no guudi raqqoona no guudo beeti guu dubbee naagooche Addis Ababa beeti hoteel naagooche meenu qanneti beetete andi. Addis Ababa beete ooge hoteelino beetete. Giyoon hoteelo geto hakke Sheratonino beeti no Skylight ya beeti hoteelo beddaha meenu qannaagi beeti no Kafecho naa gubbich meenu qannayeno gad. Andi Addis Ababa men meenu qanni gaata qappoyi beetoon Addis Ababa meenu raggooche kaaci maaye getonash. Qappoyi beetoon. Baawon tagatte baakke xambootono hakke. Shokoyi beetoon meenu no geddi gaata meenu qannaye geton kecho beddaha daqqooch huuno qaawihe maayo ibeetimon. Nura maamo gaata illaamooch nokki no geto ebine maayoona uyoona tahoona ne getonilla. Wodde kiinino beetete arooche gin kiino bekkeyaki ewetni qolooch ebino kuphe gaayemmi shalligotomaan beete. Andi bekkebeeti qocee uumiyo gaawato tunataana kuphi hamo ubbe waane qaawihem. Ebich beqqim kuxo amehe noon keya. Heenoo keyo geto, guuddi bi shiishooche bi gaacci beeto guuddi, biich qellooche gaacci beeto, bi kiinooche bi gaacci beeto heenee keyo. Andi gooraggo biraane bi gamiyoono uumiye getone. Ikke asho bi man shuuno bi gimmona bi gamiyo uumiyooche batti batti shalliye getone. Gamiyo uumiyo hakkimo aato bane. Emo bi qanne bi ciiche getone. Wonno getteeti qocoon quyeti kaattoona maayo bi giddi gaata, qocoon quyeti kaattoona wonta gette bunoon bi giddi gaata, bunowaan doolloon wodde goorooch doollo doollo aabeetone. Doollo andoon taga gaamini hamaanoon. Katamane noomi gaata gutte keemeni geddichi getanane siino gachi gachi bee getone. Batto beetone. No magandi doochu batto shooko no uchemmona. Halla batto qiica waa rookko te gaamerto beete kexooch. I beetimo qaawiye. Bunee qondo tune gaata xach aalli bunee qondo. Illa wodde qaano gette beetone. Wodde kaattooch xaati qondo bunee qondoono gii beeto. Andi wondi ne gette moomoochena. Illa no ooge no baaro aato bane. Kafi maccee yemeeni shaddee baaro ba getone. Aro ba woochi benno ibbeeno boono busho ariyaane bi bo beetone. Boono busho Maashooch hammi hiije ina wee Addis Ababa hiije nooche be'oochi ariyoochi waa beeto bi kiinoon. Bi qaaphoon ariyooch bo waa beeto. Bi qaapho bi ariyooch waa gee qooshoche halla no gan buno aaf chiini kitte beeto. No magee bunee qondo amomone naa? No magee bunee uyee qiico amomone i bee bo waa bee goorooche. Kexoochi ketina maach no kichimmo gondiyaano. Andiini ishi beete Boongi Guudee addabaabaya akkaabon no kicha geti gaata, Amudee gooroon arooch baaroon yaachi gedda ana Kafi maccee yemeenee baaree baaroon shaddi ana baaroon yiich no baaraa beeto. Beete wodde macco aree goorooch bunee shafiroon aroon no bekkimmo gaata, qaaphoo no aro kicha no bekkimmo gaata, indi sheega no getone. Maayi wotine gaata, maayi exhibition wote gaata bekki gini maayi wondi Boonga shabo no bekki abi kaatto beetone. Gin taato no ketunaaya? Taato no ketune gaata wulle macco aree keto hakkiyaanone. Ebichooche wodde bushiisho beete, wodde geene genneena'o beeteete. Halla hin gooro gochinooche wodde asho ariyaani kaattooche andi noon naga andi ariimmi ashooche biin naga shalligaaya. Taarihoye baro ariye geto hakkiyaanone. Kiinoon taariho ariye baro ariyaano wodde asho beetone. Addis Ababa tuna aache halla niyo andi hammi gaata, andi malet dubbi dubbi raqqi no hammi gaata wodde gurmaashena'o ariyaaninone. Amooch boonoshi hiije goorooch maayo aallone. No getta wondeeni abba gutto qayina aashiroon aallone. Boonoshi archiyoono qaawiyeedan. Wodde gurmaasho ariyaanone. Halla geenjaa gochinooche bi qocoo ti koonjo immiino dabbaana shoo dabbe shoo daane beshi beshi beeti goorootooche. Ebino uumi gaa no gammichi gaata baaroobo tuneba, baadoobo tuneba, no kiinoon tahoono tuneba, no kiinoon qaaphoon tuneba, uyoono tuneba, archiyo im shalligoono qaawihe. Im shalligooni tawaano beete getooch qaawaane. Gooro amoomoon tekinolojii diccoona yesheta goorechi mooyina'o gaamini beeto tunebaani ikke ashi xepho bi koona tittinoona yesheetone. Ebinotta amoomoon doyito no tunemmo gaata, amoomoon goorecho no tunemmo gaata no qocoona kiinoon oogiyo noowaane quyehe. No no qocoona no kiino oomi beebi hammemmoch koniwaane amo quyeba? No qoco uumme moocha illa taato biraammemmi heeno beetone. Macco biraammemmi heeno beetone. Halla ariyeechina'o beetina'o beeteete. Kiino ariyeechina'o, wojo ariyeechina'o beetina'one. Halla gaannechina'o beetina'one. Bulla no kaaye gaataani taato toommoon no dufi ga hakkiyaanone. Wonta gette qiice giddiyo taato keti biich baajeto beddi keto hakkiyaanone. Gaannechina'o and ikke kaallooni wodde ikke no gallata gaannechina'o beeteete. Kafi maccee yemeenee shaddiyo ba boonoshi and aduri baaro baarta kone gaannechina'o. Aduri Kafichi maccee yemeenee baaroon wodde gijjo immi ina gochi bee qayi beeto immito. Ammo taache baqqa gijjo wodde no bi immito, bi biich beeto qoori immito gotino. Ewomo wonta gette taato bi heeno kayi gaata, taato amoon bimme kechemmo? Ebi shafiro archiyone shaato getonone. Baqqa andiini ya bo beeti qocee kiinee qopphecho illa taatoni taatoon kera anoone shuuno qaawi beeto dabbo deggoono gedo qaawi wonta getteti. And ikkikke qocee gaaja gaaje yemmi gooreno boonoshi ari no boonoshi ne beeto no hamino qopphecho haminooch deggo bi qaawi ebi shapiteemmi echiibe. Ewom qaaphoon ebi deewiye. Ebi daawdaane no immi kojo immoono qaawiye, dojjoono immo qaawiye. Taato waane no dabbi gaata, gaannechina'o gaata men gijjoon ebin keeme wonta getteeti degdegoon qocee goddoon and shaayoochena. Ikke dubbiyee no qoce goddoon keme tajjire dubbiyee no beete gaanichi no beete. Dubbiyee taatoon deggine ketone. Inne bubbiyoona bi beet beeti heeno mona wonta gete gatte no kay gaata. No qoco umiye no qocooch no kiinooch. Illa ikke shiisho shiisho taane gettemmi biichi indo amone bi qocoona bi kiino bi beki gaataane. Baqa ikki geto aalloon aalloon bi kiino amone bi qoco amone ne geti gaataan ashi ashi tuno arichi beeton ebina. Baqa ashoota geto kone bi kiino shiichare kiino gubbe science waa beeto. Kiino gubbe technology waa beeto. Indo kiinoone indo qocoone mishalligooche nooche ubbena bi heeno kay gaata. No kiinoon no qocoon umihone mishalligoone tawaana beeto. Qafini damboon noon biriyo hakkimmi woy noon gaabchi bekkiyo hakkimmo inne mona. Qappo beetone ibeeti maayo beetone. Aro besha ina qappo besha ina. Mookkona shaanona no beeto noochi bare maayo beetone. Baakke xaambo beete ketone baakke xaambo baakke michoon ebino giddi gaata gaawe shaama inone. Aro besha ana ati shaasho no beete ketone. Bandamo geta keto qaabeto maachi wa beete sheno maan ariyaane no baqa. Wogane maaye ketochi baqa. Ikki noon are maaye noona achoon umiyo akki baalo giidomi maaye noon maaye no. Bi yoche wushu akki maaye noon maaye no goton no bi afno no kiina kiino waata no je no che ma boono maamona. Hani gizooch wodde haakimoona wodde dawoona da beeti goorooch tuniyaanamo aro dawa aalli gizooch. Immaayo ma ine boonoshi dawooche biiyooche boono wushi ya gito ketone. Imma ine keto gaawe wodde gaacoon beet maayoon qorooch e bare ma ine on. Wonta yeget maaye uyooche shoko shoko aro beemo gaata gaawe tone eeyooche bito. Baqa gaabcha no showooch eeyoon geeshe geeshe eeyo getona Addis Ababa dambe eeyo beete. Ebi geto amona xurit no quyeet maayo getone. La no showon ceekkiyooch xurit no gwet maayo giddo qaawihe. Gatiyoon asho giddaanon. Ana gidooch maachi ashoche turistos neba gaawe gaanne gidde showooche ciixe wotto emiroon boono qaabeto. Ebichoche gatiyoon asho giddaanon. Gaawe xurit maayo no gidde gaata no gabiyoono daanehon no showon ceekkihon no kedo gubbich qeeci hammi beet qaachoche. Ebi ebesha ina men xurit maayo no giddimona. Andi aroon meenu gettebe meenu maayi sheqo getone. Aroon andi an gubbichi woraafon tokko no ibbaata beeto an no gu diraqqona no gu dobbeti dubbe naggoche. Addis Ababa beete hoteel naggoch meenu qanneti beetete andi. Shayon Addis Ababa beete googe hoteel no beetete. Giyon hoteel geto ake Sheraton ya beetino. Skylight ya beete hoteel bedda meenu qannagi beeto no kafecho na gubbich. Meenu qannaye no gad andi Addis Ababa meenu qanne gaata qappoy beeton Addis Ababa meenu raggoche kaaci maaye getonashu. Qappoy beeton ba wonta geti baakke xaambot baakke shokoy beeton moche meenu no gadi gaata meenu qannaye geton kecho bedda daqqooch huno qaawihe maayo ibeet mon nora maamo gaata lamooch no kiino geto ebine maayoona uyoona tahoonane geton la. Wodde kiino beetete arooche gin kiino bekkiyon ebino kuphiya gaayem shalligotaman beete. No dabbechina'ot illa duubooche wotta cha aroochen wotta no ibbenoona tookka no geddet yagoon tooca and illa ciire gooroosh daneto noone getone. Hanaach ittoshich la yecha no geddet qanno and bedaha ittosh dabbi beya getone bi shaahi beeto. Qannayoon qannay giddiyoona Taamirat Abiraan yago geddettaane. Kaamere qoppecho Abeel Tasfayna tookka getone. Eb qannayoo la gaawe ittoshich shaggemooch bare studiye qoppechina'o noona tookki yagoon gedditeete getone. Bare qanno bare goorooch yeshino giddeyaha ittosh beet beetooch diggo ittosh tunemmooch qaatiyo diggo.